Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei dôm kơ jơ năr lăm chăl arih, lu bơ̆n ngăl tơ'bơ̆p tơdrong kơdih hli tơrơ hloh. Mă khan adrin hơmet hơdrol pơm dôm tơdrong gơh pơm, tơdrong kơnê̆ oei đei truh. Pơdah dôm lu tơdrong iĕ ưh kơ đei kơjăp lăm chăl arih kon bơngai. Đei lơ wơ̆t lu bơ̆n ưh kơ kăl kơ đei nơ̆r tơl trŏ dah đei tơdrong mơsêh hlĭch chrơp. Lu bơ̆n kăl kơ năm tơ Kră Yang đơ̆ng lăm jơhngơ̆m kơdih hăm dôm tơdrong hiơ̆k bơngơ̆t, hli tơrơ păng rơdu. Na Sư gô ăn kơ lu bơ̆n tơdrong hiôk hian hloh kơ tôm tơdrong kon bơngai băt. Năr 'nâu, năr 23 khei 2, năm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih D. Leon Pippin, kơ̆l 'bai: Lĕch hlôi đơ̆ng thŭng yơ̆p tơdrong lôch. Mă inh năm lăm thŭng yơ̆p tơdrong lôch, inh ưh kơ hli kơ răm, yua kơ Kră Yang oei hăm inh, 'long băl hăm 'long jra Ih pơlung inh. Hơri So chăl 23 trong 4. Kơmăng adrol kơ inh wă raih blŭng a lăm chăl arih inh, minh 'nu buăl juăt lăm Kră Yang nhi juăt dêh đei năm ngôi păng krao khan hơdai inh. Tơdrong inh hli dêh noh kư̆m đei truh. Minh khei adrol inh đei khăm khan đei jĭ pơtôch đuh lăm klak. Yua kơ hli dêh kơ năm tơ hnam pơgang, gô đei raih păng lu tơdrong jĭ jăn. Yua kơ thoi noh, đơ̆ng ki sơ̆ inh adrin arih mă 'lơ̆ng, sŏng sa tơmam 'lơ̆ng rơgoh, pơjuăt akâu rim năr, pơwei tơdrong arih hiôk 'lơ̆ng rim năr. Mă lei, inh ưh kơ gơh wă wer weh tơdrong jĭ 'nâu. Dôm kơ năr adrol kơ raih klak, inh hli pă băt pơm thoi yơ. Inh pă đei tep, yak năm wih wơ̆t tơ lăm hnam, nhen kon kŏ iĕ inh kơplah sư 'maih lĕch tơ 'nguaih. 'Bơ̆r inh pă đei pơdơh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, nhen thoi đei kơdih đơ̆ng lăm inh thoi noh. Inh jet kơdih inh. Inh băt kơ 'Bok Kei-Dei oei pơgơ̆r tôm tơdrong. Mă kơdih inh ưh pă gơh gơ̆t tơdrong hli 'nâu. Inh ưh kơ gơh wă pơwei akâu kơdih. Akăn inh lăng tơ inh na pơma: Oh tơchĕng 'nhŏng ưh kơ kĕ hlôi đơ̆ng tơdrong raih 'nâu ôh. Yua kơ thoi noh, na lu nhôn krao khan apinh 'Bok Kei-Dei dŏng iŏk đơ̆ng tơdrong hli tơrơ. Lu nhôn chĕp răk nơ̆r lăm Jêrêmi chăl 29 trong 11. Yua kơ inh băt tơdrong kiơ inh pơkă wă pơm kơ lu iĕm. Inh đei pơkă ăn tơdrong hiôk hian phĭ jơnap, ưh kơ trŏ tơdrong kơnê̆ răm ôh, wă kơ lu iĕm đei tơdrong gơnang hơmĕng. Klo akăn nhi hơdai pơih nơ̆r 'Bok Kei-Dei wă tơgŭm jơhngơ̆m inh rơngei kơ đơ̆ng tơdrong hli tơrơ. Akăn inh chih nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơ hla bơar na pơklep tơ lơ anih, tơ tơnăng 'măng kơtuh, tơ kơtuh pơm tơngiĕt păng tơ kơmil lăng. Nhi kư̆m lăng kiơ̆ kơ nơ̆r Kră Yang lăm Hơri So chăl 23 trong 4: Mă inh năm lăm thŭng yơ̆p tơdrong lôch, inh ưh kơ hli kơ răm, yua kơ Kră Yang oei hăm inh. 'Long băl hăm 'long jra Ih pơlung inh. Păng lăm Hơri So 34 trong 4: Inh krao apinh bơih Kră Yang, Sư tơl bơih nơ̆r inh, Sư pơklaih inh đơ̆ng tơdrong hli hlơt. Buăl inh băt rơđah kơ lăm jơhngơ̆m inh. Lei na sư năm ngôi tơ inh pơlung inh. Đơ̆ng rŏng kơ nhi pơma dơnuh, lu nhôn dơ̆ng rôp ti dih băl, klo akăn buăl inh păng klo akăn inh. Kơplah sư pơtơm nơ̆r krao khan, apinh Kră Yang ăn kơ inh đei jơhngơ̆m hiôk păng pơklaih inh đơ̆ng tơdrong hli tơrơ kơ raih klak, lăm jơhngơ̆m inh mơn đei tơplih rơđah dêh. Kơplah jơ noh, inh mơn kơ đei jê̆ 'Bok Kei-Dei Sư oei hơdai lu nhôn. Inh băt kơ Kră Yang oei mơ̆ng păng Sư đei tơl tơwih ăn. Rai mơ̆ng 'nhŏng noh rai gơnang kơ 'Bok Kei-Dei, jơhngơ̆m inh rai hli yom păng kơkuh kơ Sư. Inh đei 'blŏk kơ hơmon kơ Môis 'bơ̆t anăp jơ'bôt jơla ŭnh sa, kơplah sư dơ̆ng 'bơ̆t anăp 'lơ̆ng rơgoh 'Bok Kei-Dei. Lăm tơdrong thĕng hrĕ noh, inh sơtơ̆p kŭl tăng tơ'bôh jơhngơ̆m hli yom đei Kră Yang oei hơdai. Anih hnam inh juăt kơ yak năm lơ wơ̆t, na kơplah măng noh phara dêh. Ưh kơ yua kơ anih noh tơplih, mă yua kơ jơhngơ̆m inh mơn băt rơđah hloh noh jơ̆ 'Bok Kei-Dei oei hơdai tŏk bŏk lu nhôn. Nơ̆r krao khan noh ba inh yak mơ̆t tơ lăm jơ kơkuh tơpă. Tơdrong hlôi mơn đei mă đơ̆ng sơ̆ inh ưh tam mă băt. Anih hnam kơmăng noh păng lu kon bơngai oei rôp băl ti krao khan đĭ đăng đei Kră Yang oei hơdai. Tam mă đei layơ inh mơn kơ đei 'Bok Kei-Dei jê̆ tơpă thoi noh. Tơdrong hiôk hian păng 'lơ̆ng rơgoh Sư nhen thoi mơ̆t jrŭ lăm bơhngol inh. Inh tơtơ̆, inh nhơ̆m păng inh kơkuh 'Bok Kei-Dei mơsêh mơyang, Tơ'ngla oei hơdai Đaniel lăm sơlŭng dăm brang. Tơ'ngla pơwei pêng 'nu buăl Sư lăm ŭnh kơdơ̆r. Tơ'ngla pơma khan hăm Môis, păng Tơ'ngla đei tơ'bôh tơdrong 'lơ̆ng rŏ Sư đơ̆ng lu 'bok khan lê̆ adrol. Tơm đơ̆ng 'Bok Kei-Dei oei hơdai lu nhôn lăm jơ krao khan lăm măng noh. Buăl inh krao khan tơgŭm apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai 'bĕnh blai lăm anih hnam raih lăm năr đơ̆ng rŏng. Mă lei lăm jơhngơ̆m inh băt rơđah, Tơ'ngla ăn kơ inh hiôk hian lăm jơ krao khan kơmăng noh sĭt gô oei hơdai inh tơ lăm anih măng mu. Truh tơ hrei âu, inh oei băt bơnê kơ Kră Yang lăm jơ phŭt noh. Sư đei ăn kơ inh minh tơdrong hiôk hian hloh kơ tơdrong hlôh wao inh. Minh tơdrong hiôk hian đei đơ̆ng Sư đĕch. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bok Kei-Dei mă 'mêm, đei lơ wơ̆t lăm jơhngơ̆m kon hiơ̆k pơngơ̆t păng hli tơrơ. Apinh tơgŭm kon 'blŏk kơ Ih oei jê̆, oei mơ̆ng păng oei pơgơ̆r lăm chăl arih kon. Apinh ăn kơ kon năm tơ Ih hăm jơhngơ̆m tơpăt, ưh kơ ôn tơdrong rơdu tơrăn, na băt kơ pơjao dôm tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t, hli tơrơ păng pŭ trăp kơ Ih. Apinh ăn kơ kon tơdrong hiôk hian đơ̆ng Ih, pơwei jơhngơ̆m đon tơchĕng kon lăm Yang Yêsu. Apinh bơtho kon băt kơ lui gơnang kơ Ih rim năr. Mă khan tơdrong arih ưh tam mă đei tơplih, mă khan nơ̆r tơl tam mă truh, kon hơpơi yak năm hăm Ih hăm jơhngơ̆m chu yom. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, lĕch hlôi đơ̆ng thŭng yơ̆p tơdrong lôch rŏ lăng đei hlôi mơn ưh kơ đei bu hiơt. Thŭng yơ̆p tơdrong lôch rim 'nu lu bơ̆n phara dih băl. Noh jơ̆ đei hlôi mơn đei Kră Yang pơklaih đơ̆ng tơdrong jĭ jăn, pơwei tơdrong arih đơ̆ng tơdrong wă pơ̆k kơ gre, hlôi đơ̆ng tơdrong kơnê̆ druh. Dah Kră Yang tơgŭm pơwei đơ̆ng tơdrong jang sa, mă đei tơdrong kơnê̆ wă pơrăm, kư̆m đei hlôi mơn kơ đei Kră Yang wei rong kơplah hnam tơnŏ kơ'bah kơjên. Mă khan rim 'nu lăm lu bơ̆n đei hlôi mơn lĕch hlôi đơ̆ng yơ̆p tơdrong lôch phara dih băl, mă lei Tơ'ngla oei hơdai lu bơ̆n lăm rim kơ thŭng yơ̆p tơdrong lôch, noh jơ̆ minh 'Bok Kei-Dei đĕch, noh jơ̆ Tơ'ngla kơ năr brei, năr 'nâu păng truh tơ ning mônh ưh kơ đei layơ tơplih. Lăm đon lui đei Kră Yang oei hơdai, lu bơ̆n đei krao iŏk mơ̆t lăm tơdrong arih lăm Sư rim jơ rim phŭt. Noh jơ̆ kơplah lu bơ̆n dan Kră Yang adrol hloh, yua kơ Sư oei hơdai, na lu bơ̆n gô huay kơ ngil ngŭl. Kơplah mơn kơ đei hiôk hian lăm Kră Yang, lu bơ̆n athei oei hơdai Kră Yang đơ̆ng rim kơ drơ̆ng iŏk, rim trong yak năm, rim trong arih kơdih, athei arih thoi bơngai băt rơđah Kră Yang oei oei hơdai păng ling lang oei hơdai rim 'nu lu bơ̆n. Yak năm thoi kơ bơngai 'lơ̆ng rơgoh. Kră Yang wă kơ lơ bơngai lăng 'bôh Kră Yang đơ̆ng lăm tơdrong arih lu bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bôl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bôl.